খালি ছাতি দি বলা দেখা, যেমন আল হইছে, আল বাদ না, না, একটু বুঝছি? ও আবার ছাতি দি গুতা, ছাতি দি গুতাস কেন? ভাই সাহেব, ওনে একটুতা খাড়াও বা। ও আফা, আমি কিতা কইলাম ভাই সাহেব, কথা বুঝিও। কইলা। বুঝছেন নি? আপনে তারার বাড়িত গিয়া একটুতা মাতুন যে কম, বেশি মাতুন না যে, বুঝছেন নি কিতা কইলা? কার কথা কইলে? আপনার কথা কইরা। হিনো গিয়া যদি একটু মাতুন, তে কিন্তু সমস্যা হইব। এই দেড় টেকার ঘটক, এই দেড় টেকার ঘটক, মাত কিতা মাতরে, কার লগে মাতরে? আমি বেশি মাতমু না কম মাতমু আমি জানি। এই, তুই জানোস নি বে? ও হুনলা নি আফা, আমি কত ভালা কথা কইলাম, ভাই সাহেবে ফট করি মুখ খারাপ করিলিরা। আর ইলা মুখ যদি খারাপ থাকে ভাই সাহেবর, কে তান গেছে বেটি দিব, কও চাই? এই দেড় টেকার ঘটক, তুই কিতা কইলে? হ্যাঁ, আমার গেছে কে বেটি দিত? হ্যাঁ, আর আমি কিতা বেটি বিয়া করমু নি? আমি তোর ফুড়ি বিয়া করমু বে, ফুড়ির বদলা ফুড়ি, এগুরে ছাড়ছি, এগুরে ধরমু। আমার কিতা টেকার কম আছে নি রে? আমার কুন দিকে কম আছে? আমার উঁচায় মোটায় আমার সাইজে কুন দিকে কম আছে? হ্যাঁ, কিতা মাতস? টুয়া মারমু, টুয়া, জানোস? ভাই সাহেব, তুমি ইতা কিতা লাগাইছো, হে? আর আমি তোমারে বাড়িত কিতা বুঝাইছি? আমি তোমারে বুঝাইয়া আনছি না যে ভাই সাহেব অত জোরে জোরে মাতিও না, চিল্লাইয়া মাতিও না, আর অতা পাগলামি করিও না। যেনো যাইবায় সুন্দর করিয়া মাতবায়। কিতা লাগি তুমি অখন তান লগে ই মাইরটা লাগাই দিলায়? এই কনার ফুড়ি, এই কনার ফুড়ি, মাঝে রাস্তার মাঝে কিতা মাতস তুই? গনানো আরম্ভ করি দিমু। রাস্তা উস্তা মানমু নি আমি, হে? রাস্তা মানমু নি? ইয়া আল্লাহ, দেখছইন নি ভাই সাহেব, দেখছইন নি, হে? বইন, আপন বইন দি কিলা ব্যবহার কররা তাইন। ও ভাই সাহেব, তোমার কিতা, কিতা সমস্যা কিতা তোমার? বুঝলাম না। এই তুই আমার লগে তর্ক করস, আমার লগে তর্ক করস? কোথা আছে তুই? এই, আরে, বন্ধ কর, ভাই, বন্ধ কর। কইলা না বন্ধ করতে, মোবাইল ভাঙিলিমুনে মাত মাততে। ভাঙবানে, হুনউক্কা আমার কথা। এই তুই কিতা মাতলে? তুই কিতা মাতলে? দেড় টেকার ড্রাইভারে মাতিলাউক। ইগুরে আমি গনাত ধরাম না। ইগু বাতিল মাল। তুই আমার বইন অইয়া মাতলে কিলা? এরে হুনো, তোমার অউ খাসলতর কারণে বুঝছো নি, ভাবি গেছইন গি। এখন আরেকজনরে আনমু। তোমার লাগি কিতা খালি এই কনার ফুড়ি, আমারে তুই খুটা দিরে নি? খুটা দিরে নি? এই ঘরর কালসাপ অইয়া তুই খুটা দিরে, আমার আপন বইন অইয়া তুই খুটা দেস? খুটা দিলাম না তো, তোমার দেড় টেকার বেটার সামনে আমারে খুটা দেস কেনে গো? ও ভাই সাহেব, এই, আমি জুরে মাতলাম নি? ভাই সাহেব, রাখ, কোন মানে, কোন মানে, কোন? শরীরটা গরম, অখন হুনউক্কা। এই যা, বিয়া করতাম না। যা, বিয়া করতাম না, যা। তুমি এটা কিতা শুরু করছো? না, আপনারে আমি করাইয়াও ছাড়মু। আমি ধরো, ঘটক, আমার শ্বশুরে। আমি ঘটক রোজাব আলি, ভাই, হুনো। আমার শ্বশুরে। এরে, লাগে তুমি মনে ফাইটিংও আইছো। আমরা একটা শুভ এই যা, ইনো শেষ করছি না আমি। আল্লাহ মাবুদ। এই, কিতা, যাইতাম নি কইনা দেখাত না যাইতাম না নি? লাগে তো তুমি ফাইটিংও আইছো। তুমি কিতা শুরু করছো, হ্যাঁ? একটু জুরে মাতছি মনে হয়। জুরে মাতলায় নি, কিতা অবস্থা কররায়? ওই যে গিয়ার উঠি গেছিল। গিয়ার উঠলে একটু বুঝাইও। গিয়ার কমাও। ও গিয়ার কমাও। বাদে ব্যাক গিয়ার লাগাই যাইমুগি বাড়ি, জানোস নি? ব্যাক গিয়ার লাগাইলে কার লস হইব? তোমার লস হইব, আমরার কিচ্ছু না। রাখ, তুই কিতা মাততে আছলে? অউ, অউ কথা হুনো। ও কথা কিতা? আমরা বারইছি শুভ একটা কামো, ও, শুভ কামো। বুঝছো নি? আমরা গিয়া এখন কইনা দেখতাম। অয়, দেখমু। দেখিয়া, দেখিয়া। আপনার পছন্দ হইলে মনে করা আল্লাহ করমু। আমি কিন্তু কইলাম, ছাতি, ছাতি দূরে রাখিয়া মাততে, গুতা লাগাই দিব শরীরের মাঝে। ওই, ঠিক আছে। আরতে, আরতে, বুঝছো নি, আপনার লাগিও কইনা আনা সইয়া মার। কিন্তু গিয়াও যদি আপনে বেরা লাগাই দেইন, তে কিন্তু আর বিয়া আর হইতো না। আর ওখানে যাইমু, অউক না বিয়া। আর যাইতাম না। অউক না বিয়া। আমি আর তোমার লগে না, আরেকখানো যাইবা কইয়া কইয়া তোমারও। এ মাইরে নওরা, মাইরে নওরা, বেরিলিছো নি তো গিয়া। বিয়া তোমরা করতে না আমি করতাম? তোর হেঙ্গাত যাইরাম নি বে? ভাই, তো বিয়া করা যাইরাম, আমারে একটা মাততে দে। আমি আর নাই গো, আমি যাইরাম গিয়া। যাইও না রে বাবা, যাইও না রে বাবা, ইতা একটু সহ্য করলাম। যাইও না রে বাবা। 700 টেকা নিছস তো, তুই অনে দে। ও ভাই, ভাই, তোমার টেকা নেওগি। আমি আর ইনো নাই রে ভাই, আমি বুঝিলাইছি, তোমার ইনো আর বিয়া অইতো নায়। আমিও কিন্তু আর নাই, ইকানো যদি বিয়া না অয় আমি আর নাই। আমি আমার সংসার উংসার ফালাইয়া আই, দুই দিন বাদে বাদে তুমি অউ আইবায় যাইবায়, এরপরে কিতা কইন্না তোমার অয় না, যে ব্যবহার করো, ইতা তুমি বুঝো নি, হে? সংসার উংসার ফালাইয়া আমি তোমার ডাকে আই, আইয়ারলে তুমি কিতা ব্যবহারটা করো আমার লগে, হে? ও তুমি আমার মা বাপ তুলিয়া গালাগালি কররা কিতা লাগি? ছি, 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 আমি খুশি মা বাপ তুলিয়া গালি। অনু কইছো কনার ফুড়ি। ই আমার বাপর নাম আমি ধরছি বে। এই আমার বাপর নাম আমি ধরছি, মাইন্ড করলে তান কবরো মাইন্ড করতা। তোর গেছে তান কিতা বিচার দিছইন নি, নালিশ করছইন নি বে? আমার ফুয়া আমারে গাইল দিল, হে? অতার লাগি তুমি ফট করি বাপর নাম ধরিলিতায় নি? এ কোন? আচ্ছা, বাপর নাম আর ধরতাম না, মনে কুনতা নিস না, মনে কুনতা নিস না বে। তুই যদি রাগ করস বে, আমার যদি রাগ উঠে, আর তুই যদি আমারে কন্ট্রোল না করস, তে তোরে কিতার লাগি আনছি? আমি তো একলা গেলাম অনে। কন্ট্রোল করা তুই যদি লাগাইতে না, তুই মনে করি তার ছাতি তার গর্দনাত ভাঙলাম নানে, হ্যাঁ? তুই বইনের লাগি আমারে তুই থামাইয়া রাখিস। একবার দি বার অইছি বিসমিল্লাহ করি, দেখ ওই জানি, বেটা বলে পড়ি গেলে, কবুল, কবুল, কবুল। অখন ইকান বুঝরায়, আগে বুঝছো না নি, হে? বইন করি কুনু দাম দেও নি, যে আমার বইন যে সংসার ফালাইয়া যে আমার লগে লগে আয়, ওগুরে একটু মূল্য দেই আমি? আচ্ছা, অখন আমারে সংসারী করবার চেষ্টা কর। অত তো মাতোস নি। এই, এই, অখন তো তুই বেশি মাতিলরে গো, অখন তো তুই বেশি মাতিলরে। আস্তে মাতো, আস্তে মাতো, অখন যাইতায় নি না উবাই রইতায় ও দেখছস নি, কন্ট্রোল তোর গেছে কিন্তু। কন্ট্রোলর চাবি কিন্তু তোর গেছে। আমারে আপ করতে পারবে, ডাউন করতে পারবে। অখন যা কওয়ার কইলাও, হিনো গিয়া কুনু মাত মাতিও না। মনো থাকে জানি। জানটা কিতা, হুনছো নি ঘটক? আমার বইনর মাত হুনছো নি? আমি যদি হিনো গিয়া মাতি না, তে তারা কিতা মনে করবো? কইন্নায় মনে করবো কিতা? তার বাপে মনে করবো কিতা? আমি মাততাম জানি না, আমি আবা, ওয়া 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 ওয়া। আমি, ওটা মনে করবো আমারে। বুঝছো নি? না না, মাততায়, মাততায়, ইকান ঠিকউ আছে। কথা অইছে গিয়া দরকারি দুই চাইর কথা গিয়া মাততায়, বুঝছো নি? বেদরকারি মাত মাতলে তো সমস্যা অইব। তোর অভ্যাস তো বড় খারাপ। বড় খারাপ রে দেড় টেকার ঘটক, তোর অভ্যাস বড় খারাপ। খালি কথার লগে লগে তোর শরীর লাগা, ছাতি দি গুতা মারস বে, হ্যাঁ? বিপদে পড়ছি আপনার লগে। তুই বিপদে? আমি বিপদো পড়ছি, তোর মতো ঘটকর কান্দাত আইয়া বে। আমি বিপদে পড়ছি। 700 দিছো, 700। নেওগি তোমার 700, আমি আর তোমার লগে না। দুরো ভাই, আপনেও তান লগে কিতা লাগি উছলি গেলা? আস্তে, যাইতায় নি এখন? আস্তে, আস্তে। এখন যাইতায় নি? বার কর 700। না, না ভাই। কাইলকে খরচ অইছে টেকা, কাইলকে খরচ অইছে। বার কর টেকা। আচ্ছা, আচ্ছা, অইছে। তুই বার কর টেকা। ইস। নিতায় গি নি টেকা? বার কর টেকা, 700 টেকা বার কর। আমি বিকালে আইলাম, বিকালে। ও, দেখছো নি, বিকালে গেছেগি, বিকালে গেছেগি। কিতা শুরু করছো আপনি? কিতা করতাম রে গো, হ্যাঁ? আরোটা লাগাইলা। কথা অইছে বুঝছো নি? অউ যে ডাইনবায় যে বাড়ি আছে, অউ যে আমরা রাস্তা মুখে ছুটলাম। যদি এগগে হুনে আর অউ কইনার বাড়ি এরা হুনে তো? ঘটনাটা হুনলা নি? আমি গাইল দিছি? কুনুগুরে গাইল দিছি? এই, কুনুগুরে গাইল দিছি না আমি? না, না, গাইল দিছইন না। গাইল দিছি নি কুনুগুরে? মা বাপ। জি না, জি না। রে বাল্লা। আপনি পুরা ভালা আছেন। যাইতায় নি এখন, না কিতা শুরু করছো? যাইতাম তো। কইলাম, আগে কইলে তুই ডাউন করতে আমারে। কিলা ডাউন করতাম? তুই কন্ট্রোল বুলি যা। কিলা ডাউন করতাম? এই বেটি, তুই কন্ট্রোল করি যা। মাতরাম না করি। যা চলে যা। এ বেটি, এ বেটি কিতা, হ্যাঁ? বইনরে তুমি এ বেটি কইরা, কিতা লাগে, হ্যাঁ? বইনর লগে যদি তুমি ইলা ব্যবহার করো, পরর বেটির লগে কিলা ব্যবহার করবা, হ্যাঁ? তোরে কিতা আমি এ বেটা কইতাম? তুই কিতা বেটা নি? এই তুই বেটা নি বে? না, বেটা নায় তো, তারপরেও বইনরে ইলা ব্যবহার করইন নি মাইনষে, হ্যাঁ? একটু অন্তত সুন্দর ব্যবহার করো আমার লগে। সুন্দর করে তুই বুঝাইতে পারস না নি বে? এ, আমার মিটার যে লাগালো আপ অই যায়, তুই ডাউন করতে পারস না নি? বারবার এক কথা আমি কওয়া লাগে তোরে। তোমার এক হাসানক মিটার, আর দুনিয়াত মানুষর মিটার নাই। ও মিটার করি করি সংসারটা নষ্ট। উঠ। দেখলাম, পাও জুত আছে। মাত বন্ধ। এ বেটা, আমার রাগ মিটাইছি গাছে দি। না, হি নাইলে বইনরে লাত মারলে ফুটবল লাখান ফালাইলাম নে অনো। না, হি ঠিক আছে। হ্যাঁ? আমারে তুমি লাত মারিয়া ফুটবল লাখান অনো ফালাইলা? বাদ দিলাইছি বে, গাছে দি দিলাইছি। ও আল্লাহর বান্দা, গাছে দি দিলাইছি, ডরাইস না। আমি যদি আর আই তোমার লগে, অগু শেষ দেখ, আমি আর আইতাম না। আমার সংসার উংসার আমি ফালাই, আমি তোমার লগে পাগলর লাখান আই। আইয়া আইলে তুমি যেলা মন চায় ওলা ব্যবহার করো। হ্যাঁ? মামুকর কাম দিছেন, কাম দিছেন, বই, বই। গেছে? ও ভাই, হুনো, ও ভাই, হুনো। ভাই, আটতা নি আপনি? ও ভাই, হুনো, হুনো, ও ভাই, হুনো। কিতা অইছে বুঝছো নি ঘটনা? আমি যে জায়গা দিনে কথা অইলে, তখন যাই গিয়া আমরা বুঝছো নি? আটইন না, আটইন। ভাই যাও, চলো। আটইন না, আপনি আটবান। বুঝলাম না রে, বড় মাতব্বর অইলে রে তুই। হ্যাঁ? দেখে ভাই, বিয়া করতে, যাও। এই ভাই। ভাই যাও, আমার যাওয়া লাগবে, আপনি আইলে ওকে, না আইলে নাই। এই, এই, এমনো আইবা, এমনো আইবা। এই, এমন আইবা। ও, তে আর ঘটনা হলো, জুট বান্ধলি সত্যি তুই। এই মাইলে নরি। এই, খাড়া, খাড়া, এই। দেখো, শুনা, শুনা, কিতা কিতা রাস্তাঘাট? না গাড়ি আইতে পারবো, না জুয়া আইতে পারবো। আমি কিলা আইমু? মনে করো এখানে খুশি করলাম গেলা। আইতাম কিলা আমি? ও ভাই সাহেব, দয়া করি আপনার মুখখানতাইন পাট্টা বন্ধ করো, বুঝছো নি কিতা কইছি? এরে ও সামনে বাড়ি, বাড়ির মাইনষে যদি ইতা হুনে, বুঝছো নি? ঘরো হামানি তো দূরর কথা, বারে থাকি বার করিলিবা। আস্তে মাত, কুন মাতরে, কিতা মাতরে, কার লগে মাতরে? এই কার লগে মাতরে, কার লগে মাতরে তুই? তালুত মারমুনু তাবড়া, একবারে মাটি লগে নুয়াই দিমু জানোস নি? এ, ও রাস্তাঘাটর নমুনা না দেখলে নি? তুই আমার লাগি কইন্যা দেখরে, তুই রাস্তাঘাট আগে দেখতে না? রাস্তাঘাট আগে দেখতে না? আচ্ছা, তে কইছাইন তো। তোর মতো বেটাই বাজি দিতে পারবো, আমার মতো বেটাই বাজি দিতে পারবো। আপনার এ, কথা হট, বলো না, হট, বলো না। হট, আউকা, আউকা, হট। আস্তে মাত। পাও ধরিস না। আল্লাহ। কইছাইন না নি তারার বাড়ি, তুমি যে জুরে জুরে মাতরা। এ, ময়লা লাগছে না তোর? না, লাগছে না। আল্লাহ ঠেকাইয়া মারছইন রে আমারে। কিতা লাগি ভয় আমি মারতাম। বুঝলাম না রে, বড় কায়দা করি মারুস রে, হ্যাঁ? কান্দি মারবো, নগর কম হইল না আমার। আট, আট, আউকা। আট। এই, হুনি যা। তুইও চুপ দেখাস না। তোরে কইছি না আটতে। তুই নইলে আটতে। আট। আমি চুপ দেখাই না, বেটা, ও তো চুপ দেখাইস না, চুপ দেখাইস না, আট। ইয়া করতাম আমি, এক তেলতেলি দেখাই না তাই। ও বাড়ি আর ও বাড়ি, খালি ও বাড়ি, ও বাড়ি নি। হ্যাঁ? এই খাড়া, খাড়া। ই বাড়ি যখন, ইগো বাড়ি, ও বাড়ি। ও বাড়ি কইন্যা, ও বাড়ি। এই, এই, এই বেটা, হ্যাঁ? তুই কানে কম করোস নি? তোর কান্দাত আমরা মাতরাম, খালি এক নিশা যে ধরলে, ই বাড়ি কিতা আছে? তোর কিতা ভাই আছে নি? চাস কেনে? ভাই, ভাই। বুঝলাম না ভাই, আপনে কে? আমার এলাকাত আইয়া বড় জুরে জুরে মাতো দেখা যায়। ভাই, বুঝলাম না, ভাষা সুন্দর করি মাতউক্কা, ইলা মাতইন কেনে আপনে? দূর যা, আমি সকলর লগে ওলা মাতি, তুই কিতা আদিল গিলানি? তুই কিতা চান্দর দেশ থাকি আইছত না কিতা? তুই, হ্যালো, ভাই, ভাইজান, হ্যালো, তুতা তা দিয়া তোর গুতা কি কে মারলো? তুই গুতা মারলে কেনে? আমি, আমি। কিতা শুরু করছো? তুই নড়তি কোন বেটারে কিতা তুই গুতা মারার আগে কইতে, ভাই, আমি গুতা মারাম তোমারে, তুই কইতে আমারে। ও ভাই, ও ভাই, আমার কথা হুনউক্কা। কই তনে আইছইন, টপ্পারি বুঝা গেল আসমান তনে নিচে পড়ছইন, পড়িয়া ওউ যা আপনার বেটাগিরি ফাইলিছইন। বাপ রে বাপ, আমার এলাকাত আইয়া যে জান্ডুমালি দেখাইরা, কেন আমার এলাকা? দূর যা, দূর যা, তোর এলাকা কোন জাহান্নাম হোক। তোর এলাকা দি আমি কিতা করতাম? আমার কিতা এলাকা নাই নি? আমার এলাকা আছে। আচ্ছা, ভাই। তোর এলাকাত উপরে দি আসমান আছে নি? আমারও আছে। আপনার এলাকাত আপনি লিডার, আমার এলাকাত আমি লিডার। আমার পাওয়ার থাকবে। ইবার কাছে আইলে কি দিলে হানকো? আপনারে কৈফত দেওয়া লাগবো নি? না, আপনারে কওয়া লাগবো যে আমি ভাই কি করতে চাইছি? আমার এলাকাত আমি আমরা কোন বাড়ি যাইতাম? কোন বাড়ি যাইতাম? ও, সামনে বাড়ি। ও বাড়ি, ও তো বাড়ি না নি? এ বাড়িবায় চাইলে কেনে তুই? তুই বাড়িবায় চাইলে। আমার কিতা অইলো? আমার গ্রামো আমি, আমার প্রতিবেশী, আমি আমার গ্রামো চাইমু, বাড়িবায় চাইমু, উপরেদি চাইমু। এর লাগি কৈফত দেওয়া লাগবো নি? না, না, তে উপরেদি চাইতে, উপরেদি চা, উপরেদি চা। আচ্ছা, ভাই, আপনে কইলাউক্কা যে কিতার লাগি চাইরা, জি, কিতার লাগি চাইরা, কিতার লাগি চাইরা? মাঝে নি উগলা তিত লাগে। আরে চুপ, চুপ। আমার লগে মাত, আমার বইনটা কাউন্টার দিস না। আমার বইন। আমার গ্রামর ভিতরে হামাইয়া আঙ্গুল নামাই মাতো, তোমার গ্রাম, তোমার। ও ভাই, কি মারিবার লাগি ভাই, তোমার রাইনি অবস্থা। আমি তো গাইল দিলাম না তারে। ভাই সাহেব, আমি গাইল দিছি, ভাই সাহেব। আমি তারে গাইল দিছি। গাইলউ তো রে বড় করি দিছো, আপনে মারা বাকি আছে না? বালা করছি, বালা করছি, ইলা দিয়া দিলাম। অভ্যস্ত ইলা গাইল দিয়া। কিতা শুরু করছো? ওরে বাপ রে বাপ, জেঙ্গার গুলো বেঙ্গে খাইছে নি? জেঙ্গার গুলো বেঙ্গে খাইছে? বুঝি না রে। এ, গায়ে হলা চুল আছো, আর আমার লগে তামালি করি মাতো। ও, বিখে, ভাই, শোনা ভাই, ভাই। এরে, এরে, না ভাই, ভাই। আমি আসমান থেকে আইছি। আমার মাথা তার দিলাম না। বালা করছি, বালা করছি। আমি সাইডে যাইলাম না। কইলজাত আত দিলাইমু, কইলজাত দিলাইমু। আর আত দিলে কমত অইবো। এরে, আতাআতি করবা না কিন্তু। আতাআতি করবা না। আত লামাইয়া, আত হরাই মাতউক্কা, মুখ দি মাতবা। আর মুখ দি কিতা মাততা? আপনার মুখর ভাষা তো দেখিয়ার খুব খারাপ ভাষা। ভাই সাহেব, কিতা শুরু করছো, হ্যাঁ? আমরা এখন কইন্যা দেখাত যাইতাম, ওই যে রাস্তার মাঝে তুমি যেতা অবস্থা শুরু করছো, হ্যাঁ? কইছাইন, এখন আর ইতার মাঝে যাওয়া যায় নি? আমি কিতা করলাম? কিতা করছো না তুমি ওখান কও। না, না, আমি পাল্টা জবাব দিছি খালি মুখ দি, আর কিচ্ছু নায়। কিতা পাল্টা জবাব দিরা, হ্যাঁ? তুমি তার লগে আতাআতিত লাগি গেলা, কিতার লাগি? আত, এগু স্যাম্পুল দেখাইছি, দূর যা। আমি পুরা আত দিছি? পুরা আত দিলে তো কইলজা আমার আতো আনিলাম নে, বুঝোস না কেনে? কিতা বুঝতাম, আমারে তুমি বুঝানি লাগবো না কিতা, হ্যাঁ? তর্ক কররে নি? তুই আমার মু, তুই আমার মু। তর্ক করিস না। কিতা রে? ক, তুই কিতা কইতে, কই দে, কই দে বেটা। আজকে কিন্তু শেষ, এই বাড়ি আর বিয়া অইতো না। তো আমার বড় গেল, বড় গেল। ই বাড়িত আমি ইতা বিয়া করমু নি? যে বাড়ির কইন্যা দেখাত আমি যাইতাম, বাড়ি মুখা হে চার, হে অনো বড়ি বার, হে যার, এই, তুই সন্দি যাস নি? হ্যাঁ? বড়ি, বড়ি ফাটাইছ নি অনো? বড়ি ফাটাইছ? কই বেটা, বড়ি। নমুনা কইলাম বে, হে যার বলা, তে হইতে টেংটা যাইতে পারছ না বে। হে? বুঝছি রে ভাই, ভাই, বুঝছি। দয়া করি একবারটা বন্ধ কর তুই, ভাই। আমরা ভাই বইনে মাতলাম। আচ্ছা, আমরা ভাই বইনে, তুই মাতলে কেনে? ওখানে যাইতাম না রে, আমরা এখানে এরকম দেখা। গোটা ও বাড়িত যাইতাম কইন্যা দেখাত। ও তুমি উবাইয়া চিল্লাইরায়। যদি ই বাড়িত না অয়, আমি তোমার লগে নেক্সট টাইম মনো করো নি যাইমু? আর আমি যাওয়াত নাই। যে বাড়ি কইন্যা দেখাই দিতাম, ই বাড়ির বাইরে থাকি বাতাস পাইলিছি তো। ও দেখছো নি, এ সার কোন বাদি? এখনো দেখ সার কোন বাদি বেটা। আগে গা মাথা তোমার ইতা খবর রাখলে না, না। ই বাড়ি বাদে কোনো কোনো নজর পড়ছে নি? হ, কোনো কোনো নজর পড়ছে নি? ইতা খবর লইতে না? কোনো কোনো নজর পড়ছে না। আপনার মনে হয় নজর পড়ছে লাগি তারে দেখি আপনে মাতরা। তুই মাততে আলাদা ভাই মাততে। আর গো নয়া শত্রু লোক, তুই মাতলে কেনে? নয়া শত্রু তোর কিতা কইতাম তে? বেদে বড় ঝামেলা লাগে, বেদে বড় ঝামেলা। ভাই সাহেব, আমার চাপ একটু তুলি ফেলাইছে। মাততে দে, মাততে দে, ওকে। আপনি মাতুক্কার গো। আমার আর বালা লাগে না ইতা মাত। আচ্ছা, ক রে বা, তুই কিতা লাগি কেনে আইছত? অন এক কথা কই দে। কোন কারণে ইবা টুল ফেলাইছত? তোর নজর ফেলাইছত? ক। ভাই, কইলাউক্কা রে বা, আমার ভাই বড় নাছোড়বান্দা, না কইলে লগ ছাড়তা না, কইলাউক্কা রে অন কই দে, বাবা। কই দে, কই দে। ওই, ওই, লই লো, তুল বড়া, তুমি গাউর কিতা কেমনে কিতা সকলতা কো, ভাইয়ে বুঝুক। ভাই, ও হেঙ্গা করাত আইছইন ও বাড়ি। বুঝলাম না, এই হেঙ্গা কইলে কেনে? ইখান গাউর ভাষা, গাউর হেঙ্গা কইলে কেনে? না, না, বিয়া, বিয়া। গাউর ভাষা বেটা কই দিছইন। ও, রাফ কুনানোর। বিয়া করাত আইছি, হেঙ্গা নায়। ক, কিতা লাগি রে ভাই, তুই চউখ ফালাইছত? এ, রাখো, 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 ভাই, রাখো। আমার পরিচয় পরে পাইবা নি। আমি তো আপনারে চিনছি ভাই। আমারে? হ্যাঁ, আপনারে চিনছি। আমারে চিনছি? হ্যাঁ, ভাই। চিনছি। না, তো আগে কইতে। আপনি মুরাদ টাকলা নায় নি? হ্যাঁ? হ্যাঁ, মুরাদ টাকলা। অফ যা, অফ যা, অফ যা। আমি মুরাদ টাকলা হইতাম যাইতাম কিতা লাগি বে? হ্যাঁ? ওই, ওই, আপনি মুরাদ টাকলা, আপনি বাইরে একটা প্রোডাকশন, হ্যাঁ, যার মুখর ভাষা খারাপ, হে মুরাদ টাকলা। হ্যাঁ, আপনারে চিনি লিছি তো। ওই, ওই, ইলা চাইন কেনে? আমার মুখর ভাষা খারাপ? ও। তোর লাগে কিতা মুখর ভাষা খারাপ? অত সময় কিতা আনছো? তোর লগে, এই, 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 ভাই, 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 ভাই। গাছে দিল না। গাছে দিল না। এম এম করিয়া মারতে মারতে বিরান করি লিছে, গাছে দিল না। গাছে দিল না। আর হেঙ্গার সাধ একবারে মিটি গেছে। এই, বুঝলাম না। আবার হেঙ্গা কইলে কেনে? আটো। আবার হেঙ্গা কইলে কেনে? ভাই, আর কিতা কইতাম? আপনারে আর কোন ভাষায় বাতাইতাম? আপনার পাওয়ো পড়তে ধরলাম আমি। ওই যে বেটারে ইটা না মার। এই, এই, ভাই, যাইস না। দয়া করে, যাইস না। দয়া করে। সাথীও রাখ, সাথীও রাখ। আইও, দয়া করে, আইও, আর, বিয়ার সাধ আমার মিটি গেছে আজকে। ওই, ভাই সাহেব, ওইলা গা দামান, আর ও দামান্দর ছোট বোন। আসসালামু আলাইকুম। সালাম আলাইকুম। ওয়ালাইকুম সালাম। তো এক কাম করো এখন, আচ্ছা, বাদে আমরা খাওয়া দাওয়ার পর্ব শেষ করিলাই, আর বাদে চলো। ইতা না, ইতা না, অত সময় আমার নাই। খাওয়া দাওয়া করতাম, বাদে নাদারি গেতাম, ইতা না। আগে দেখাদেখি অউক। আর তান কিতা ফুড়ি নি? জি, জি। ডাকইন, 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 ফুড়িনতরে ডাকইন। কয়গু? ভাই সাহেব। কয়গু? কয়গু, কয়গু? হ্যালো, হ্যালো, কয়গু ফুড়ি? ওই সাহেব, ও, কইছিলাম না। ও। আচ্ছা, তো আমি কইতাম, অত কষ্ট করি আইছো, অতখান জাগা। আচ্ছা, নাইলে একটু চা নাস্তা আগে করো, করিয়া বাদে ফুড়িনতরে আনমুনে। দেখউক্কা, তো সময় লই আইছি না। আপনার ইখান চা খাইমু, ভাত খাইমু, এই খাইমু, সেই খাইমু। খাওয়া খাই পরে অইব, বেটে বিলা মিললে খাইমু, আর নাইলে আগলো যাইমু গি। বুঝছো নি? ইয়ে করউক, আপনার ফুড়িনতরে ডাক দেউক্কা। ইটা আর কিতা করবা, ভাই সাহেব, আনি লাউক্কা, দেখি লাই আমরা। ও সাম্মি। অবু, তোমার সীমারে লই আইও চাই, রেডি নি তোমরা? তাহলে মুখ দেখাইলা কিতা? আমার মুখ খারাপ না। আমার মুখও কিতা করি গেছে, ওবায় যাও, আমি দেখাই অভিনয় করিও না, অভিনয় করিও না, অভিনয় বালা পাই না, অভিনয় বালা পাই না। তো আপনার কিতা, আপনি এই যে কিতা কিতা করো না? এই বয়সে কিতা করো? এই বয়সে তো কাম করার তো আপনার দেখরাম, ইজু নাই, বডি রইছে না। কিতা করতা, আগে কিতা করতা? সারা জীবন কিলা পার করছইন? তো দোকান দাকান আছিল, ব্যবসা পাতি আছিল। বউ, বউ, বউ। ব্যবসা কিতা? ব্যবসা পাতি আছিল। ওয়ালাইকুম সালাম। আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম সালাম। আর আছইন নি? হ্যালো, কেউ থাকলে আইও। আও। ভাইসাব, ইটা কিতা লাগাইছো তুমি, হে? কিতা? থাকলে তো কেউ অনে বারইলো না। না, বারইতো তারা। দুইজন তো আইলো। আর কেউ আছইন তোর জানা মতে? ইশ, থাকলে তো এমনি আইবো, আচ্ছা, বুঝছি। মাতিও না। এই, তুমি তা কইন্যা কে? তারা তো শরমাইরা ভাইসাব, তারা। ও, আপনে তো মনে হয় বাবা। আচ্ছা, ঠিক আছে। ই হইছে। চাচাজি, কইন্যা কে? আর কেউ নাই। আমার ও দুই ফুড়িউ। কিতা বা, তুমি কইছো না নি? সবতা ভাঙ্গিয়া খুলিয়া কইছো না নি? ঠিক আছে, তান কইছইন হয় না, আপনি বাদ বাকি কউক্কা। চালাউক্কা। তারার মা নাই। তারার মা ছোটবেলা মারা গেছইন। ছোটতনে আমি তারারে পাইল্লা পুষিয়া বড় করছি। আর কইন্যা আমার ও ফুড়ি, বড় ফুড়ি, সীমা তাইর নাম। ও, বুঝছি, বুঝছি। ওই, তোর তো নাম সীমা, নায় নি? এই, লেখাপড়া কতখান করছত গো? ই কি জাত মুখর ভাষা? একটু সুন্দর করি মাতুক্কা। এই, এই, এই। তাই কইলো কিতা? শুনছো নি? মাতর ভাষা শুনছো নি? আমি বলে সুন্দর করি মাততাম। তা ঠিকউ তো, তুমি সুন্দর করি মাতো না একটু। ও, একটু মনে হয় আমার সাউন্ড একটু বড়, ডরাইও না, ডরাইবার কিছু নাই। ওলা জন্মর পর থাকি চলছে আর কি, ওলা। ভাষা একটু ব্যাকওয়ার্ড, কিন্তু অন্তর বালা কিন্তু। আর জিও কিতা, ওই যে কইন্যা বেটি, কইন্যা বেটি, তার সমস্যা নাই তো। ঠিক আছে। আচ্ছা, জোর করছো। ও, লেখাপড়া কতখান করছো তুই? স্কুলে পড়ছো তুই নি? এ, ই কিলাখান মাতরা, হে? কইলাম, আগেও কইলাম, সুন্দর করি মাততা। ইটা ভদ্রলোকের বাড়ি, একটু সুন্দর করি মাতুক্কা। আব্বা, এইন ইলাখান মাতরা কেনে? কিতা কইতাম রে পুত, আমি তো বেবুঝর মাঝে পড়ি গেছি। না, না, বেশব পড়তা কিতা? বেশব পড়ার কুনতা নাই। আর ওটা কথা না কইয়া পারাম না। আপনার কিন্তু ও ফুড়িটা বেয়াদব। ওগু, ইগুরে কিন্তু বিকাইতে হইলে আপনার কষ্ট হইব কিন্তু। তাইরে কইতা অত তা মাততো না। এই, ইখানো কিতা বারবার আমি আইমু নি, বারবার কিতা দেখাদেখি করমু নি? আস্তে মাতো। আপনার ই ফুরি বেয়াদব, ইগুরে বিকাইতে কিন্তু আপনার কষ্ট অইব, বুঝছইন? আপনে হিমশিম খাইবা। এই ফরজ কাজটা আপনে ছাড়াইতে অইলে আপনার খুব কষ্ট অইব। আমার খারাপ লাগে ইখান দেখিয়া। ইগুরে বেশি বিগিলতে পারবা। আমি নেই, বত অন্য কেউ নেউক, তাই মাত কম, কম মাতের, তাইরে জেসাই নিব কি? আচ্ছা, জুইছে কিতা? ও, কত পড়ছো? আমি মেট্রিক পাস। মেট্রিক পাস তো? জি। কুনু খানো আটকাইছো না তো? জি না। আচ্ছা, ইও কিতা, ওই যে কুনু প্রেম টেম আছে নি? জি? কুনু প্রেম টেম আছে নি আমি কইরাম? কুনু ইটিস পিটিস আছে নি কুনু ফুয়ার লগে? ইটা কুন ধরনের প্রশ্ন? এই, আমার লগে মাতো, হ্যালো, আমার লগে মাতো। আচ্ছা, ভাইসাব, কিন্তু আস্তে আস্তে জানা যাইব তো। কুনু প্রেম আছে নি কুনু লগে? ইটিস পিটিস আছে নি? জি না, নাই। হাই হ্যালো চলে নি? আমি তো প্রমাণ পাইছি, আমি প্রমাণ ছাড়া মাতরাম না কিন্তু। ইটা কিলাখান মাতরা আপনে? ওটা কিতা মাতে নি মানষে? এই, বেয়াদবি সব বলো কেনে? তুই কইন্যা নায়, তোরে আমি বিয়া করতাম না। আর আরেকটা কথা, ইগু আমার বাড়ি যায় না যে, এই, যুদিন আল্লায় কাম কটাইলে না, আমার লগে তাই যুদিন বন্ধন হই যায়, তা তুই আমার বাড়ি ভুলে ফাও দিবে না কইলাম, খবরদার। ভাইসাব, ভাইসাব। আচ্ছা, ভুলেও দিত না ফাও, বলা, এখন বাদ দেউক্কা মাত একটু। এই বেটা বেবাট, আগর তিতা ফরর মিঠা, আমার সুজা মাত, আমার তো বুঝছো তো, আচ্ছা, আমি যে একটু বেশি মাতি, কইছত না তুই আগে? না, ই কইছি, ওর বুঝছো নি? আপনার ফুড়ি আমার বাড়িত যায় না যেখান কথা, আর ওই যে তুমি কইলায় কিতা প্রেম টেম করছো না, তা কইছো নায় নি? আমি কিন্তু ইঙ্গিত পাইলিছি। বাড়িত প্রবেশ করার সাথে সাথেই দেখে ফেলেছি, টিউ টিউ করের ময়না গিয়ে, টিউ টিউ করের। কার লাগি করের? যেহেতু তুমি লাইনো, তুমি বড়, তোমার লাগিউ করের। আর আরোটা প্রমাণ আছে, গহনা দিকে কইরাম। আন্দাজে কইরাম, আন্দাজে কইরাম। তোমার মুখো কিন্তু হাল আছে, রাইতে ঘুমাও না। কার লাগি ঘুমাও না? কইলাও, ওখানটা কইলাও, কার লাগি ঘুমাও না? সরি, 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 ডোন্ট মাইন্ড। আপনি মনো কুনতা নিবা না। যেগুরে আমি বিয়া করতাম, ইগুর লগে সারা জীবন আমি সংসার কাটিতাম। তোমার মাত শেষ নি? শেষ অইলে চাচাজি। দূর থেকে যার বললাম, মাতবার দে আমারে, মাতবার দে, আমি কিতা বারবার আইবো না কইন্যা দেখাত? ও ভাইসাব, মাত পরে মাতইন না, মাতার তো সময় আছে। তুই দে, কাই করি মিলাই লইছত না, তুই যাগি। তুই যাগি, লাগতো না। শেষ নি আমার, আমার শেষ। কইলা নতুন তো মাততে না। আচ্ছা, আমি কই, আপনারা কিতা কইন্যা দেখা শেষ নি? রইছে, থুরা রইছে, চাচাজি, আমি কই, আগর তিতা শেষর, তাই মাতা কিন্তু দরকার। তাইর লগে কিন্তু সারাটা জীবন আমি সংসার করমু। সারাটা জীবন যে মানুষর লগে সংসার করমু, বাজাই বাজাইয়া কিন্তু টুকা মারি মারি লইতে অইব, আগর খবর লইতে অইব। আমার ঘরো গিয়া লই যদি আমি ছাড়ি দেই দুই কথা কইয়া, তে কিতা আপনার সারা জীবন ভালা লাগবো? না, ও ভাই ভালা লাগবো? কনি মারমু, কনি মারমু, মাতিস না। ক সেন? না, বাদ, বাদ, প্রেম আছে, বাদ, নি বাদ, তোর বাদ। আছে নি তো? আপনে তো কিতা উল্টা পাল্টা। আচ্ছা, কাম করউক, আমি কই আপনারে। আপনার কিতা কইন্যা দেখা শেষ নি? যদি শেষ অইয়া থাকে, তে আপনারা আইতা পারইন। আমার, জি? আপনার তো খাইয়া কাম নাই, আপনার তো সময় আছে। আমার অত সময় নাই। আমি কিতা আবার গিয়া দেখমু না আপনার ফুড়িন্তরে। আইজকে আইছি আমি, এরপরে ডেট দিছিলাম না। দিলাইছি যখন আপনারে কথা, দিলাইছি এর লাগি। আর নাইলে আমার এই মুড়ো আইলো না আপনার বাড়িত। কইন্যা চয়েস অইছে নি তোমার, ওখান তা কও। ওই, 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 এগু যাইবো, এগু যাইবো। এগু যায়, তুই যাস, ঠিক আছে। এই বাটা খাড়া সেন, তোর হাইট দেখি কতখান। খাড়া সেন, খাড়া সেন। ও ভাই, একটু তা খাড়াই যাইবো। খাড়া, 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 খাড়া। খাড়াই যাও কি? খাড়াই। এই কেনে একটু তুলে সানা এগুলো না তোর। কেনে, কেনে লাগাছ না তুই? দেখো, হাইট ঠিক আছে নি, দেখো। শরীর লাগাইও না, এখনো বিয়া অইছে না। এই দেখ সেন ভাই, তুই দেখ সেন। দেখছি আমি, ঠিকউ আছে। এই, আমার একটু উচা লাগে। ঠিক আছে, ঠিক আছে। এই, একটু দাঁড়াইছ বলা, যে লাম্বা বে। না, ঠিক আমার থাকি বেশি লম্বা নি? ঠিক আছে ভাইসাব, আমি দেখছি। যাইবো নি, যাইবো নি? ও ভাই, বই যাও। মানতে তাহলে দামান বই হইলে যাও। মনে করবো তো। বও, ঠিক আছে। বই যা, যাও, বই যা, বই যা। বই যা, বই যা। বই যা। বই যা। দেখ, অনেক অংশ কিন্তু। এই, তোর হাসি সুন্দর গো। তোর হাসি সুন্দর। এই, তোর হাসি সবতা ঠিক আছে। তুই চলতে জানলাইছ না তুই। মুখ বন্ধ কর বেটা। হাসি সুন্দর আছে। ওটা গুমরা মুখী, গুমরা মুখী। এক মার পেটর দুই বইন, বাপ রে বাপ। ইগুর তো মুখ কত গুমরা গো। তোর মুখ গুমরা মুখী কেনে? আচ্ছা, যাই হোক, ভুলেও কিন্তু তাইরে নিও না। তোমার বাড়ি, তোমার সংসার অমঙ্গল অইব। আব্বা, তুমি কিচ্ছু কইবায় নি? না কিতা আমি মাততাম? কুনটা? ও রজব আলী, তুমি বাবা, তুমিতাইন তো দেখছো, কইন্যা দেখছো, আমরাও তুমরারে দেখিলিছি। অখন তো আর ইনো কিচ্ছু মাতার নাই, আপনারা অখন যাইতা পারইন। হ্যালো, কিতা কইন আপনে? যাইতা পারইন কিতা? হ্যাঁ, আমি কিতা আবার আইমু নি? আমার কিতা অত সময় আছে নি? কইন্যা পছন্দ লাগছে, বিয়ার মাত আগ বাড়াও। তুমি কিতা কিচ্ছু বুঝো নায় নি? কিতা মাত, কিতা বুঝতাম? এ, কিতা বুঝতাম, কস না? জুরে নিবায় গি নি তুমি? কেনে জুরে নিতাম? জুরে নিবার অইলে কিতা অনো আইয়া বইলাম অনে নি? খেশির মাত মাতলাম অনে নি? বলা, মিষ্টি মিষ্টি মাতলাম অনে নি? আমরা অখন আইছি দেখাদেখি। কিতা কইছি? ও তো দেখছি, মাত আগ বাড়া, তুই আগ বাড়া। অখন তোর দরকার কিন্তু। ওই, গেটটা ওই। একটু ঠেলা। ওই রন ভাই। তো অখন মাতা উগাই যায়নি। বাবা, রজব আলী, হুনো আমি কই। আমার ইনো বুঝার আছে। তুমরা অখন যাইতায় পারো। আবার যাইতা পারো না, বারবার কইন আপনে যাইতা পারো। আমরা আইয়া বইতে না বইতে খালি কইলা, "ওটা খাও, ওটা খাও", কইলাম, "পরে খাইমুনে।" অন্ততপক্ষে কিছু খাইয়া যাই, না কিতা? না, না, বাড়িত গিয়া খাইবায়নে। বাড়িত খাইলে ভালা অইবো। ভাইসাব, উঠতায় নি, হ্যাঁ? না, বুঝো না নি তুমি? কার বাড়ির কথা কইলা? তুমি বুঝো না নি, উঠো। না, না, আপনে কার বাড়ির কথা কইলা? ইস, উঠিয়া। তোমার বাড়ির কথা কইলা, আমি বাড়িত গিয়া খাইবায়নে, টাইম নাই তো। আর বিয়ার মাত? বিয়ার মাত ইখান তুমি বুঝায় না লাগে। ফাইনাল অইবো। কিলা অইবো? হ্যালো, হ্যালো, আপনে কিতা আমার মাতে কুনু কষ্ট পাইছইন নি? আমি কিন্তু ওলা মাতি, আমি স্ট্রেট ফরওয়ার্ড মানুষ। ভাইসাব, উঠো। আমি ওলা মাতি কিন্তু, বুঝছইন নি? তোরে কিন্তু পছন্দ লাগছে আমার, সমস্যা নাই। যদি তোর বাপে মুড়া না মারইন, দেখরাম তো, ইঙ্গিত পাইরাম, তোর বাপে মুড়ামুড়ি কররা। তাই নেমনো জানাই। মুড়ামুড়ি কররা, ফুড়িনর লগে থাকবো, ঘরো থাকবো। এটা আমার কিছু না, আমি তো বেটা মানুষ, আমি তো বেটা মানুষ, দেখতে তো সুন্দর, বুঝছইন না নি? কিন্তু আপনার ফুড়ির লগে, হ্যালো ভাইসাব, সরি, চাচাজি, আপনার ফুড়ির লগে কিন্তু আমার যায়। হাইটে হাইটে কিন্তু তাইন জানাইবা আমরারে, বুঝছো নি? তুমি যাও, অতটা যাও, কইলে যাও। আর বাদেও তুমি যাও রে। এই, হুন রে, রজব। দূর, তো বাড়াইয়া, তুই, তোর লগে আমি হিসাব মিলাইমু। তুই পরে বুঝবে কত ধানে কত চাউল। বুঝছস নি? যাগি অখন, অখন আমি যাই দূর, করো। আমি জানি না। আমারে আল্লার ওয়াস্তে মাফ করউক, আমি যাইগি, পরে পাইমু তো কইলাম, তোরে আমি বুঝাইমু পরে। আব্বা, তুমি কিতা আর মানুষ তুকাইয়া পাইছো না? হ্যাঁ, ও দামান আনছো তুমি। আফার লগে ও দামান্দর বিয়া দিতায়, হ্যাঁ? মুখর ভাষার কুনু ঠিক ঠিকানা নাই। তুইও মাতিস না। কিতা মাততাম না? পাগলর লাগে, পাগল হালা তেগাইছে। যেবলা আমার দাঁড়ানির কথা কইছে, আমার অত আসি আইছে ওগুরে দেখিয়া। আচ্ছা, ও বেটি ভূত, রায়বারর লগে আমি মাতছিলাম। রায়বারে আমারে কইছে, তার মুখর ভাষা একটু খারাপ। এত খারাপ যে আমি তো জানি না। একটু খারাপ? খালি খারাপ নায়, চাচা। এ অইলো গি নাম করা খারাপ। এরে সারা গাঁও অত্র এলাকার সবে চিনে মুরাদ টাকলা নামে। মুরাদ টাকলা? এই মুরাদ টাকলা কস কিতা বে? ঘটকে তো কইলো তার নাম তেরা মিয়া। হ্যাঁ? আব্বা, কিতা নাম? তেরা মিয়া? হ্যাঁ? তুই আসস কেনে? তেরা মিয়া নাম অয় নি, আব্বা? মাখালে বুড়ি তো কিতা আসি আসে। আসিস না। ওই আফা, তুই আসস কেনে? তেরা মানে কিতা জানস তুই? তেরা মানে তো স্টার। ও হুনো, ও হুনো আরো সিধুনির মাত। ওগুর নাম অইলে স্টার। ইগুর নাম হুনলে মানুষ ভাগে। ইগুর যে বরবরি বরবরি মাত হুনলে মানুষ জাগাত খাড়া অইতো পারে না। জান লইয়া দৌড় দেয়। চাচা, আপনে আর দামান পাইলা না নি বাজি? আপনে আর মানুষ তুকাইয়া পাইন না। আপনার সামনে, চউখর সামনে কত ভালা ইয়াং সুন্দর ফুয়াইন ঘুরায়। ইতা কিতা আপনার চউখুত লাগে না নি বাবাজি? কি আমার স্মার্ট আইছইন। ওরে বাবা, ইলা যুদি তার মুখ খারাপ আমি জানতাম, তাইলে আমি ঘটকরে কইলাম না নে, বুলে আমার বাড়িত লই আইতো। আগে যুদি জানতাম, তাইলে আমি তারে কত আগে বাড়ির লামাতনি বিদায় করি দিলাম নে। হ্যাঁ, চাচাজি, তার নামনু জানতে অইবো কিতা? তার নাম মুরাদ টাকলা। আর খালি এখন মুরাদ টাকলা নায়, মুরাদ টাকলা এখন পাগলা।